Byen bonjou tout moun, jòdi-la an kay ba zòt vwè plizyè mo an lang Gwadloup zòt pou konnèt yo. An prèmyé koumansman, pou di ka dòmi tini adjèktif èspésyal, kontèl anlopyòm. Èvè'y ou ni ta di kontèl, mwen té anlopyòm, ki fè vwè an pa té sa réponn vou. Onlo moun ka di enpòtan, men dé sèten moun pisimé di pòtalan, ki fè vwè ou ni ta di konsa, glo sé on biten pòtalan pou viv. Épi apré, zòt ka di janti toulongalé, men tini dòt jan pou di'y, kontèl valourab. Èvè'y moun sa di konsa, fanm-lasa valourab an twòp. Alè-la, mwen kay montré zòt kijan pou palé asi kontrè a'y. Onlo moun ka di mové, men tini dòt jan pou di idèm dito, kontèl méchansté, movèzté. Épi yo, yo sa di konsa, an pé pa konprann kijan moun pé méchansté kontèl, oben pa ni moun pi méchansté pasé'y. Pou bout sa, tini plizyè jan pou di gran toubò